Said millipede from the Red Sea that is supposed to be chilling with the octopuses. Oh God of Nazareth, that nitwit that wants to blow overnight that calls himself Stanley on top. Oh shit. Listen, I'm not the kind of woman you people can mess with. Because Cutie Juice, you posted something and you deleted it. Why are you deleting it if it's true? You said I'm taking what? What the hell is Come on, shut your mouth. Come on, keep quiet. Mechie ọnụ gị. Come on, quiet your mouth. Ezule na-esisi. Mugu. Nye, nye, nye. Somebody is obsessed with, I mean, are you obsessed with the man? Eze nwanyị mkpụrụ mmiri. Tell the world how you introduced Jerry Williams into taking hard drugs. Mkpụrụ mmiri. When the estate people came to Jerry Williams compound, you scaled through the back window. You jumped through the back window, and they arrested Jerry Williams. That first time they gave Jerry Williams suspension, they gave you suspension too. Come out here and say it now. Why did they give you? Why did they give you suspension? Enye gị suspension maka na ị na-akpọ mkpụrụ mmiri. You don't remember when I dey buy Igbo for you, dey come give you for hotel? When SK dey reign before loud, but SK bụ SK, you go give me money, I go buy SK for you before you go turn to character, before you go go into character, you go smoke. Nwa busu. Na-apụ mmemme with that your stupid friend wey go thief towel for hotel. Wey go thief towel for hotel wey dem dey find now. Onye oshi towel. Two of una no reach. Queenette, I'm just telling you on your face. The two both of you, una no reach. You and that stupid girl wey go thief towel, una no reach. 10 of una no even reach Stanley on top. You get mind dey insult me. Me. Nwa busu, nwa busu, Queenette, queen of mkpụrụ mmiri. When they gave you suspension, it was this same chairman that came out for you, made sure that they lift that suspension from you. They lifted the suspension from you because of that same chairman. This same chairman took you to rehab, to rehabilitation center. Because you are too addicted with drugs. Make I tell the world how you take jump window for Jerry Williams house. When you and Jerry Williams dey take mkpụrụ mmiri, dem come burst in house. You come jump through window. You come run, jump fence. That was how you escaped. Dem come arrest Jerry Williams. With much pleading, they still bring down Jerry Williams suspension down to make sure that you people are whole. Now you come out here dey discredit, dey downgrade person wey help you at your trying time, at your hard time. Queenette, I pour you spit. You be black Jesus. You be black Jesus. You be black Jesus. Now they tell you wey be Queenette. Now you say Mercy Johnson and Angela Okorie decasted you in jobs, insulted you in jobs. They send you Queenette without proof. Without proof o, you no get proof. You come out here dey talk rubbish about person wey don help you. Chegharịa ma chegharịa. Ọ ga-ewegbu gị. Chegharịa ma chegharịa, Queenette. You repent, for the kingdom of God is at hand. Ibulo mugu, you drag me online. I never rest o. I go continue to dey drag you. I go dey drag you. I go dey drag you. I go dey drag you. Queenette, I go dey drag you. Queenette, I go dey drag you. Omo, my people, this matter long go. I bin think say this na small matter, but the way the things dey go now, no more. Nollywood just dey catch fire. Everybody just dey drag each other, dey open secret up and down. Hey! Omo, no be small thing, my people. Wetin I dey here dey do now, no be to dey gather gist dey come for una. Please, watch out for part 3. This one na part 2. I go bring part 3 for una. That one go shock una. Make sure you subscribe to my YouTube channel. Don't forget to subscribe. A lot of gist dey ground. No be small thing o. Ha!